Apa kamu buat sana? Ini ambil. Apa kamu ambil? Tengok dah. Mana biji, mana? Banyak situ, jom. Mana? Banyak kan? Saya jumpa kami situ. Iya. Di mana kamu jumpa ni? Sini. Sana? Ya, jom. Hai. Satu di depan, satu di belakang. Ini, Nina. Mana? Mana? Ini. Mana? Tahu. Kalau ini apa? Oh, buah apa ini? Buah kayu. Hai, hai Sipi, selamat petang. Thank you ya, Sipi. Inilah ni, Sipi. Mau potong padi hari ni, baru start. Rebah saya punya padi, Sipi. Bah, kamu kumpullah tu. Ya, Sipi, potong padi. Inilah saya punya bos ini, Sipi. Dia tukang potong padi. Anak sang sulung. Baru ini. Oke guys, bertemu lagi di channel R9S. Thank you guys sebab melawat saya punya channel, nanti saya akan lawat kamu juga ya, guys. Ya, itulah itu, Sipi, budak-budak. Mana, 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 mana? Mana bawa tapak kaki? Tapak kaki. Ya. Ya, Mamis Channel. Selamat petang. Ya, mengomot sudah ni. Mana rada parai. Ya, live. Apa gambar dari tadi? Ya, tadi lagi. Yang kau sentik-sentik ya. Bapak! Bapak! Ada ni, Ma. Bapak! Ini malu. Bapak! Dia menari tadi. Saya mau potong ni, peninang tu. Oh, tidak boleh. Ayo. Tidak boleh. Jom, nanti kita luka. Masuk dululah ya, guys. Oke ya, guys. Bapak, Bapak. Nah, si Boromo, pagalon ni Boromo. Hai, guys. Ya. Inilah ni, Sipi. Tidak juga. Kecil saja. Soro pula ada apa? Oh, simpan tu. Oke. Kawan-kawan. Oke, terima kasih ya kawan-kawan sebab melawat. Jadi saya akan lawat kamu juga. Lambat atau cepat saya akan lawat kamu juga. Oke, sampai di sini saja saya punya live dan kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Saya sambung dulu potong padi. Oke, bye-bye. Baik, jangan kasih off nih.